Mele ngam paya lincho, nga emina Tar Yemik, ngo e hataya Baptist Church dit pastor range loga. Ho ngo si ya dogin potak hada chem 20 hajir akin bologa, elila aht kandang umu hitain. Ho punbo so gomchir tolo sam agam gone begama, ngo nok punbo atse, hia namra surp sik namlo Egypt geda hoga bolin boa. No ngog le gono asa punbon huma ba. Doa au tolo don bo don pol takeram, ho suchinik au so don bo ded luyam, ho is ura bolo don bo luchi lutam, ke ye kachtab nogap, no atagus akpa maba. No buluk aga ho dumpo pehu maba, ho bulam huma ba, ho gap ngo no punbo atse kane bo punbo. Hiangam oyum wam ap tuluk nich nigo gap ko hotam, ham ngo om apinango bhal mega dem. Ham map di hia ngam abi den, ho nga gam tulu ngam pa den, ham ho tam le ye, nam go tu ma nam abi am ka kin den. No nok atsik emi nam besam beam bem ma ba. Ho gap hia muk emi nam besam beam bem boam, atsu ho ni ga ni ha do ma hal beram. No atsik donu alam mu ga bal deri da mato. An loh ko no bon nitain, ho no bon mulu ngam nito. Hap map de ken din ala atsik donu ala, ho alam no bon akam ni ma ba. No la no ko tu pa, ho nok nyam ko nga, ho nok nyara nga, ho nok pa na, ho nok tun mi nga, ho nok togo tuluk ura lo do ba bo nyodo ni ngam. Hogap aloi ho atsis doagam, so sechingam, sa selongam, ho buluk ura ho don bo hog melengam manum. Ho kendin al ho donunum. Hogap atsik donu alam hinam gobla ham deri de manum. Nonok an abam modul sito. Honam nok punbo atsik nam geda so seum dubjinama na ala doyu tain. No ni mengma, no nyehu nyolba hinma, no dacho choma. Nok dor dopu ngam no hal yo hok chima. Nok dor dopu gum ranam no kai ma. Ho nok dor dopu nyehu ngam, ho muk nyara ngam, ho muk panam, ho muk sehebam, ho muk sadamam, ho nok dor dopu logup doba bo del luyam no kai ma ba. Paya lincho. Hosi jango, anyogon utu wala khutain. Jisu la Jakias bunyo pagokam. Hosam ngula Luk potaga hada chem hajir hada cham likia hajir akin bologa eli na ukai kam ngula kapadan. Bolo ngula kai kam Jakias alni agdodan. Mu nyat num, ho mu nyoga ko kirboni num. Hud lo Jisu Kristo Jericho bhonyo ko hail kam ningo Jisu Kristo pago kam aigo ningo hur matab dunum. Ho hur matab dui kam Jakias mu kam Jisu ni kane num. Ho mu kane num mu katab unum. Ho mu katab uhutan, mu kapan yo manum, hoku bhail kam, ho aigo ning ache num, ho mu mulung am utu yam boni num. Habli kam Jakias, Jisu lamta harcho bana, tau sun ho gechal dotel Jisu ni mu kanum. Ho Jisu Jakias ni kapal le bengama, Jakias, no anu ke poto, ngo na nam ho das datain, hal benum. Ho hal bengkam Jakias kam sun ho ga anu ke pole, Jisu ni ochum pale saga garunum. Ho jaham kale Jisu ajin turok pe bengama. Ho gu bayu Jisu olo kach kanya boni nam ol hal das datain. Hal benum. Ho bula budum baram jamin sunum. Ho gu bhail kam ho mu bula nyoga kukur boni ngam aigo kach boni menum. Ho hud lo bula das dadul doikam. Ho Jakias e darab ne bengama, tamsir bo ata, tanya to, ngo agam lo agotain, hal mu benum. Ho mu bengama, ngak se nam gum pach gumpe ngam ngo jige boni ngam chitain, hal bena. Ho mu gangta bengama, ngo ye ga hut hut go benyum benyum la nogu jipun. Ham ngo tem tiago abu dal jikur tain, hal mu benum. Ho Jisu da bengama, solo na nam so yut yinama yadar nama hapkun la, hal mu benum. Ho gangta bengama, solo golo gagam no kam Abraham ga ko hosi kalang. Obolo ngule kai kam so Jakias imni kam ben manum no alma boni go, no mukur tu khal ben manum. Hab jakam mu ate mukur num. Hogam mu ate mukur ko gap mu yut yinamam yadar namam kapa kunum. Hosi langa agon utu bonga. Paya lincho. Hosi jango abu khum namam huntain. Au gada tolo don bo nguluk ap. Nok deri bo emine koi alnaka, nok lepu ngam ham to, au gada tolo li nam hap kalam, gada gad so no mulu ko ngam nim to, nguluk lo hem desem so lo ngulam jitba, ngulam nimur bo ni asa kang ngula apa jinam, hap kalam nguluk nimur ko namam ngulam apa tukup, ngulam poka erkam madup jimap, hap map de ngulam alman bo ako ge ngulam nilin tukup, nok lepu nge ature yunama nerba chetam godok naka. Amen. Pai lechok.